Poa, daut Ehepoa, dee wieren bie siene Schwieaelren, aulsoo de Fru äare Elren, wieren see hanjefoaren tom Fast, tom Wienachtsfast. Un aus see dan met de Elren sent, bie de Fru äare Elren, hee kjikjt dan eegol opp de Klock, un irjentwanea dan sajcht see to am, jefelt die daut nich met miene Elren toop? Jefelt die daut goa nich bie miene Famielje sennen, nä? Un dan sajcht hee, jo, daut Problem es nich daut. Na, wuarom kjikjst du dan eegol opp de Klock? Ekj kjikj opp de Klock, woo lang dee vondoag aul han kunt onen to strieden toop to sennen. Daut es mie sea interessaunt, ekj mott mol kjikjen, daut haft noch niemols ea soo lang funkjsioneet, daut dee onen to strieden toop sent bie een Wienachtsfast. Daut jeft Menschen, han gaunz kloa, wan et een Wienachtsfast es, toop toom strieden. Wie woaren veleicht noch een bät Jeschenkje un toop Asado äten, oba wie woaren een Deel, wua wie ons strieden toop. Daut han dee sea kloa em Läwen. Krakjt soo aus dise, daut see normal kloa hauden un fa dän Maun daut waut Interessauntet wia, daut dee kunnen soo lang sennen onen Jestriet. Woo es daut en dien Läwen? Wan du wua han foascht, jeist du daut baste, nemst du daut baste Fleesch fa de Jefeele met uk, ooda nich? De Bibel sajcht ons en Efeesa Kapitel 4, Varsch 32, siet eena däm aundren frintlich, hartlich, un doot vezeien eena däm aundren, krakjt soo aus Gott junt vejäft haft en Jesus Christus. Frintlich sennen, hartlich sennen eena däm aundren, aulsoo vom Hoaten daut baste jäwen eena däm aundren. Waut scheene Famieljefasten, wan jieda vom Hoaten kaun daut jäwen, waut hee haft. Wuarom nich eefach frintlich sennen toop? Dan sajcht hee, nä. Ekj hab waut jäajen die, waut du mie jedonen hast, daut woa ekj die niemols vejäten, woa ekj aula hia aunhoolen. Eenje sent aul met aunjespaunt, aules daut. Un ekj woa de Vegangenheit, woa ekj emma oproopen. Ekj woa bloos dän rajchten Moment wachten. Dit met Jesus aum Kjriez, daut haft nuscht met mie to doonen. Ekj well een gooda Mensch sennen, well em Himmel komen, oba wan ekj vezeien, daut es nich fa mie. Ekj woa trotzdäm em Himmel komen, oba daut Vaterunser sajcht kloa, daut du mie soo väl vejäwen saust, aus ekj dän Näakjsten saul vejäwen. Oba dit Jebäd von Vaterunser en de Bibel haft nuscht met mie to doonen, wan mien mennonitischa Gloowen es äwa aul daut. Horch mol häa, wua best du en Jedanken? Hast du kloa, daut waut de Bibel sajcht, daut daut rajcht es, un wan du daut aundasch denkjst, daut daut faulsch es? De Bibel haft emma noch rajcht, un vejäwen woat nich leicht sennen. Du woascht nich irjentwan feelen, ekj feel die mol to vejäwen. Ekj woa wachten, bat ekj woa feelen daut. Niemols woascht du daut feelen. Daut jeit nich met Jefeele. Du sajchst, ekj woa daut doonen, un nohäa woaren goode Jefeele komen. Mucht Gott die wada säajnen, daut et een goodet Famieljefast kaun sennen.